Hi, azarüti nührü apüm vacation nguko kula künyang bamya leba longtire. Ihsa 2024 kang Vacation Bible School January date 4, 5, 6 nyümong asang khyünungba lile ko hütsü yo registration chengedinü tikehko weekdays müsa bekhyah la ihsa Christian Education Supervisor kula ro khyünung kang Sunday la at the next Sunday ko following days tila nührünü ro müsa bekhyah la registration tsü khyang hütsüba akohchonü 30th of December pohkinü hütsüba registration ihrü khyang thali nührünü chüling submit thsang. Khütoi kulang palu yanglang Christmas mungnungba müdümbalang müpaliro Christmas New Year mungnü nührü tsü bekhyah la thali ronü hütsüba vacation la zengnü ko hütsü ihsa Christian Education Ministry khunü nührü apüm yang chomüchire. Künyangre. Jibin de dukna takile kine da palo bonanai. Kile iman munduk na para kami soge dibi. So manu iso lage aru tairu kiase. Tai mandu binai apni khud nu de bajavo. Jisu. Tainu dinu kiase Jisu. Apni laka na mati ase aru koi ase. Apni ke morom kure. Kili manara kune kudu iso lagase. Iso laga Abaya bola boko shishna kuridi. So manu isola ke aro tairu kiase. Taiman tu binai apni kutu di bajabo. Jisu. Taidu di kiase. Jisu. Apni laga na matiase, arugoyase, apni ke moro kure. Jo manu ayase uti jabu, apni laga kushi sotai loi jabu. Oli bidai ki mandi koshish kure. Iso laga kaso fari jabu. Jisu, daidu din rukiase. Jisu, apni laga na matiase. Jisu, daidu din rukiase. Jisu, apni laga na matiase. Jisu, daidu din rukiase. Jisu, apni laga na matiase. Arugoyase, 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 apni ke moro kure. Na kuza sana nyaro. Na kuza visana liredo. Na lasi masana yingo. Abisuro na lile. Künyangneng tangdu mongro, atachingo mongro, künchojenung birocho. Imakang tu nengdang mo. Tsingrang mülikhang Christmas adong. Abi surocho kuh ihsa himüre. Ihsa tela akung atrale. Sünü abi khyang kehchonung. Amüi changdanü lirü mah, apüm de müinü li. Jisu Khrista te kehcho. Christmas adong zeh mile. Tsingrang mülikhang Christmas adong. Abi surocho kuh ihsa himüre. Ihsa tela akung atrale. Sünü abi khyang kehchonung. Abi tsünü ko ini dangwüko. Tachi sa khyang jünung. Amünyi nü ranü liba kang. Lichi jünung birocho. Abi tsünü ko ini dangwüko. Tachi sa khyang jünung. Pasito, abi suro chuku isayi mure. Misitila aku ngajale. Sene abi kyang ke chono. Sila malika Christmas ito. Abi suro chuku isayi mure. Misitila aku ngajale. Sene abi kyang ke chono. Sila malika Christmas ito. Abi suro chuku isayi mure. Misitila aku ngajale. Sene abi kyang ke chono. God bless us all. Langnanung shulüm, ihnü Nengsekhi thüre thüro arüh thüre khe. Psalms number 16, verse 11. Throcheh lile, ihsa apüm nengla hiroh-i khinung. Nühnü akang lang ite thongunung. Nü lichonü I akünyangnü jingre ko lede nengdang I khyang akünyang hiro jüre. Lede nengdang I khyang akünyang hiro jüre. Thalinü Nengsekhi yüreba keh arüh anyüh. Psalms number 42, verse 2. Zion, Tsingrangba zong tsü atsing ko atsa atsa. Yangthsaba amülah yangdi tsünü limih apüm khyang akünyang hiro jüre. Yangthsaba amülah yangdi tsünü limih apüm khyang akünyang hiro jüre. Joy to the world. Hiba bekhyah Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa yang akünyang hiro jücho yuse. Adise ihsanü tsülenü nyicho yanung. Christmas bekhyah khode rorünang ihsa apüm tu mülingesü akünyangnü jingpehba. Sü ko January lanü hiba chodashi ihsa lirole pathsa akhi amüdhe, amülah amülirü asusu, alih dekhing mütsarü asusu du, mahkhang la lango khüdu yangchiko hütsüseya asusu du, tange amükangnü khode Abüdongba Jisu Khrista suroba bekhyah nyümong chiro akünyangnü jingpehre hi thsayahiya yolasü khütoi ko ihsanü khichire. Hütsünü nengsekhi chabongnü limih apüm künyangsohba tsü aparü mah ta nü tue Abüdongba nü tu nü chah khunü aparü chahnü nguba akünyang tsüla temporary khüdubi khütang künyangnung ako nü chobenung tange nü chahnü nguba akünyang tsüla lede nengdang. Afü la atsarü baba keko, phamüling baba keba, hiba amübükuh yonglang ro pümle ta nü akünyang tsüba khüdu, hiba Christmas cho, Christmas bekhyah, Abüdongba khyang anengse cho akünyang tirale. Khode yusi ihsanü nyinungnang, mahkhang la khidhingnungnang, ledenü yusi atsa, ako yusi amütsa. Good and bad news. Bekhyah apüm la ihsanü yuchire. School result chüroko, competitive exam result chüroko, ako ngurü nengdang khütang yusi atsa. Amükohrü nengdang khüdubinü alongdi mühle kang khüdu khu tsibeko, bekhyah khüdu khu tsibeko, thalinü thali müronungba, thali müthaliba. Limih bekhyah khu tsibeba alongdi müli, phamülingnü jingliba kümütio ihsa yola khürüla zehnung kohle. Ta hiba mükünyang ko phamüling longri lirü nengdang Abüdongba yuse amülah hiba Christmas khunü ihsa yang hiro yale ako hütsü aba yuse mah ta Tsingrangbarü akangcheh akünyang ko lede nengdang, nü khyang ninglang yanglih yoba jülepü hiba akünyang yuse hiko role. Ihsa apümnü hiba yuse tsü amüwanung la nohlüm atsa khyanung. Ade, ihsa apüm jüba dongdanü, changda yocho kyo, bekhyah khüdula, limih apüm, Rom yangthsathsaba pohki, amühachi mütsa, Rom yanglihnü, tu yuzeng jüro, hütsü tu nguchinungba, arühnü tu thonguro, hütsüla tu tsehnungba, bekhyah khüdu lichoe, kang hajar khüdu milang khu ziko. Hütsüba bekhyah Roman yanglih la, yangthsathsa langnünung shulüm, army, ihsanü bekhyah bekhyah la, nyichoro choroi, army yola, anüchirü, nye khüdu aningnü, Pompey, ako licho. Hiba Pompey anüchibongnü, Palestine limih apüm koche abi khyang nyümkeh jüba, abi pohki mükhilong army, adrong alimih soching müthehchaba, civil war. Mükyah apüm la civil war lisohcho, khode civil war ako yonungnang, ihsa ihsa rü kala, müke mükhuda chürochoba. Shümrü ahorü, mahkhang Sangtamrü, ako Angamirü, ako hila chita chürocho kyonü civil war. Mahkhang la atüzanü civil war. Nagarü, ako Assamrü, ako yochoroi, ihsa country pohki, mahkhang ihsa yucho pohki, state pohki, müke mükhuda chürosohba, civil war hi, bekhyah khüdula, Roman yanglih pohki, chingnü licho, hütsütade, hiba langnürü army anüchibong, Pompey nü Jerusalem, apüm ro müti pehcho, Jerusalem apüm müti khyapa khanglang, Jihudarü langnürüti, atsa apümnü Rom yangdiba lang, adila jail lang, akhangdi kulang müthehchehcho. Hütsüba Jerusalem ko mükang liba, Palestine limih la, lirüti, apüm tsü, sabai khüdu thsanü, turning kyo müyo banye. Roman yanglih yangthsathsaba pohki, arühnü tu yuzeng chonang, hütsü tu inung thsachonang. Bekhyah apüm la, khairi la civil war lile rünang, bekhyah anyüh li ziko, Assam ko ihsa Nagaland, Nagarü kala, yupe jarong, arangcheh khüdubi, Merapani mükyah la, chürode, ihsa, ENPO, Tuensang Monrü, Vichirü, adrong, tata nü tata lot pipa, jova, Nagaland government nü mülarü tsü te khüta mütsa, müwünyese, khüta mütsase, tata la, shikeh pümli, jovali, hütsüla khüta solicho, yukheh ihsanü yuchi roko. Hütsü kyonü, Palestine limih la, Jihudarüti, khütoi licho, civil war tila, atherü, langnürü, asisa amütherü, akhi amütherüti tsüla, wünü Rom limih la, apüm nowü, khangdi, jail la khangdi yobapa, tu mürü, aisharü, ko yonung, civil war lang, müthehchürü, müthehchaba, koshenung shulüm, yanglih nengdang, khüta sohrü, ako la khüta langnü, asüngingrüti thali longde, khürü akheh müke, khürü aching müke, khürü anütse, kya pehchoko, ako, adila chalo hilo rü kyonü, chingcha nü to khangkonü, war langnü ako la koko, tange hiri Jihudarü, alongdi mükepa. Asü tusü müsürü tsü, tatu, ihrü thela rü yang, tsuzarü tusü shirü khanglangpa, müsi changnangse, aparü liba limih yang, ako yangdi yang rode, khode arüh Jerusalem chicho, Jerusalem la, arüh ku apüm changyang pehkhangrü, arüh nitpürü apüm adila, parü kheh la zatu, tsuzarü apüm kümtsipehba lirü, alongdi mühle, atsikehcha mühle Jihudarü. Arüh nengdang phamüling amüla, khaulang aching mükehrüba, akheh mükehrüba, ako hütsü kukhi yang wükhanglang, tsuzarünü ko nitpürünü tronung tsüba, alongdi amüla lipa, künyangnü tatu, akonü, phamüling e parode, tsuzarü müngurüba, nitpürü müngurüba, palu kushirü mülirüba, chongcha amüla, phamüling amüla, alimih la atsikehcha mülichong, Jerusalem yangdiba la, nyü asang rachi yachola nü, nyü khütutu nyüje suro mahla, nyü anyütsala ayurü suro. Alongdi mühle, atikehcha mühle, hütsüeko arühnü, hiroh-i phamüling suro, akünyang müli. Limih apüm amürarünü jingba, Bible la yo licho, Messiah ihrü nengdang müthehchanung eba tsü khode müthehchanung reba, khode müthehchanung oba arühnü mürü Jihudarüti, Israelrüti, ihrü khümcheh jübong, Abüdongba Jisu Khrista suronung liba, ihrü yang khode müthehchanung, alongdi ya mühla, arühnü hütsü du yingrü. Limih apüm amürarünü jingko, kukhi apüm amürarünü jingko, müling akang amürarünü jingko, jingkherü mübisa, atsuwa yongnung kakyo mühle parü yurü, jingkherü mükenge, Roman government nü, tu nguchingro, adesü hütsü tu nguchinung kangro, khüta müthaba, suro arangcheh khüdu arüh yang ro pehcho kyo. Chenge, yutirüti, Sangtamrüti, Abüdongba Jisu Khrista nü, akang tsü ying te khing yoba jüko, anengse chonung tange, ihsa yola, mahkhang aro Sangtamrüti yola. Jingkherü mübisa cho kyo, amnüla nü atorü, amnüla jingjarü, amnüla müku mürorü, phamüling hiko adrong lirü. Shutsa akang la, amüko nguba, hiba Christmas cho, la müta yoba, ihrü kukhi, ihrü akang khüta turoh-i Christmas mungnung nü angko lümtanü phamüling lirü, adrong lile ko. Amüi ihsanü tsüdi, nührü nengdang yuse ya tsü, Abüdongba Jisu Khrista nü hiro jüba, bekhyah ro chile, Israelrütinü, Messiah, ronungba, nü mürü yingcho kyo, Abüdongba Jisu Khrista chahnü, hiba amüwa ngunung nü mürü yingrüti. Tütrah, türing, Abüdongba Jisu Khrista nü la abi lile. Nü amünyi yurü thsaba, yongkhanü alongdi mühle alesehre, nü müi yurü thsaba, alongdi mühle adela. Rom yanglipoki, arüh yurü thsacho kyonü, yongkha yurü, müi yurü, alongdi müliba yurü, atsarü yurü, phamüling nü jingkhang balirüti, nührü akherü phamüling hirüti, atümung iyang rongba, Jisu nü yore. Abi tunü akangcheh, abi tunü akünyang, abi tunü atbachi jünung, alongdi la sürünü kihchiro, hiri phamüling apüm Khrista yang hirong. Hiba Christmas, aparü nengdang mahta, nü nengdang, Abüdongba Jisu Khrista nü akünyang hirole ko, atbachi hirole ko, longri lirü kukhi akang, lümtanü lirü kukhi akang amülong, Abüdongba Jisu Khrista yang wünung, ako hiba Christmas la akünyang atbachi ihsanü khyüchonung. Khode Luk anyü, arüh kehlanü, khidhing würünang hila, khütupinü special, yu müyü, khütang tsünü ihsanü ngure. Arüh kehlanü thüre khe dashila, khidhing de, bekhyah khümchonung shulüm ihsanü apüm mükhinung, tange hütsü romang. San nyarüti chah tikehchoba, alang müyü, ihsanü khütang tsitsa ngure. Ako hütsülanü throchehnü, ihsanü hita nyichonung, bekhyah khikyah kalang. Hiri san nyarü tsü, nyitsarütinü, reject thsachoba, mükhi müchonü. Alang mülirü tsü, parü san nyacho, rang müla, atsiba bekhyah changdacho kyo, thsase, ringse, tase, phamülingse, tange, arüh hütsü münguchikhang la, alongdi apa tusü mühle, arüh kukhi survive, akang liwünung khyanglang. Hütsüeko nyitsarütinü, khütupinü, mükhi müchoba, san nyarü mülung, ihsanü, Luk anyüla, mülung khüdu ngunung. Hiri mülung tsü akang ayung kupoki pümnung tsü alang mühle arüh outside. Amilang du arüh pümyaba mülung thsachoi. Hiri san nyarü mülung tsü akang ayung ringse tase phamülingse. Mürorü, kanglungrü mütsa roba, abüdongrü san, khürü tusü, mükase jükhang la, chasokhang lang khütanung nü ang, lümbanü nü jingliba, alümthingbanü jingliba, Anyümong san yangtap nung wüde. Alih padongrünü roba ichinü. San di ade sümüpseh jakang khüta nungpü lümdanü rüba. Nyütong anyang nyü yürüp talong mühle, bekhyah apüm la ringse trase du liba san nyarü mülong. Amüyola, hiri phamüling lirü tsü ihsanü lümcheh ronung, arüh lasih king tsü khodesü künyangnü mülinung. Tunüo, sürü kukhi akang la, lümdanü phamüling du liro, arüh romi atsingse la mülire, ako lede, saying kangli lanü tikehpü, mood up. Lede mükünyang tu, zi chüro tu, wa tu, liba akang di. Ihsanü lang müya, hilanü nyichore. Hiri lang müya, bekhyah apüm la nü parünü reject thsa mükhi mücho. Bekhyah apüm la nü tsü sünang, nünü tu müdhele, imi hita shima ko khali, tuepü hita tikehro, tuepü ite hita yoro, tuepü mükhi müchoro ko, hitari phamüling nü yang ronung kohle, royanung kohle. Nü tongkhu lang tu, phamüling, papa, papa, pipa, sünüsü, atsa lang nü trade mütsa, sünüsü nü te yu atsa müyoting. Nü lasih king apüm san nyarü kyo, tongkhu lang atsike cha atsa müliba, wüli roli khora chiba akang khüdu thsa linung kohle. Bekhyah apüm la ringse trase linung kohle. Bekhyah apüm la mükünyang phamüling linung kohle. Ta Luk anyüla, kehlanü khode tingrünang, hila, ihsanü khütang tsitsa. Hütsü romang, ako yo lile, number one. Luk anyüla khiting wüde arüh kehlanü. Hütsü romang, aromang atüza, amnala, amarara, amnala, natora, atsingse müli, tu sama amünyi yura, alongdi müli, hütsü romang, that night. Hütsü romang kyonü, ihsa akang la, hiri phamüling, hiko, akang ayong, akünyang mühle, kukhi la akünyang mühle, Abüdongba Jisu Khrista jingte, müküp nguchinung, nünü thongchenge, imo pü limih shuza tase müze khu, imo pü, amünyi, khunü, nü khara yocho, amüko nguso, amünyi yuradu tsasoba, hütsü romang kyo, amarara kukhi la. Liba, hiba araba la akang ayong nü liro yakhang la. Number khüdu, hiba amarara la nü liro yakhang la. Nü yang atsingse hiro chole. Hütsüba sako la ihsanü khiting wakhang lang. Hütsü bekhyah ninglang nü atsingse khüdu ako yo lile anyüu la. Ninglang nü atsingse khüdu atüza. San yarütinü hiba atsingse tsü ngucho. Isaiah taku arüh anyüla. Atsingse khüdu heke jüchoi. Atsingse khüdu teke jüchoi ko yoba. Hiba amarara alongdi müli. Thachi ramchi. Lang müti zaba. Phamüling lira. Abüdongba Jisu Khrista nü. Hiba Christmas royaba hi khunü. Nü yang atsingse khüdu teke jünung. Nü yang amüwa teke jünung, nü yang kutsap teke jünung, nü yang akyangba teke jünung, nü yang hiba phamüling khamai bejaba, akang asi külüp jünung shulüm, Abüdongba Jisu Khrista rü atsingse nü yang tseleko. Asangula, khode khi chovaranang, hütsüba atsingse ko yuangu, san yarüti, tachoi, ako yo lile. San yarüti tacho, arühnü hi Jisu Khrista suroba yuse ko arühnü mümüdhe, ta atsingse, amarara lanü atsingse teke jüde arüh tacho, ta yujeba, hütsüba atsingse tsü arüh akang nengdang kinadong atsa. Abüdongba Jisu Khrista atsingse sürü chah teke jüro, lede nengdang amüwanung, Jesus is the source of its own. Abüdongba Jisu Khrista du tsü akang kinadong ako hiba akang kinadong tsü nü chah teke jü, ihsa akang la, key, chabi khüdu, ako hiba tsü Abüdongba Jisu Khrista rü chabi. Hiba chabi, azikya, nü khela zele, ako hiba chabi, azikya tsünü, wünü, tala, amüla, khangdi, yoba jaba tsünü, wükonü, hiba chabi tsü, münyade, hütsütunü, münya thunung konung. Hütsüko, Abüdongba Jisu Khrista, Nü ihsa khyang, ihsa akang la, hiba key, chabi cho liba, hiba chabi du tsünü akünyang, ning, akünyang lang khangdu jünung, münyapo jünung. Abüdongba Jisu Khrista du tsü lüpcho-e ko nü akang la. Akang la Abüdongba Jisu Khrista atsingse sü likhang amüwanung tirale ko. Khrista nü akang la zaro sokhang. Hiba chabi nü kheh la zaro benung. Hiba chabi parü nü müko khangthuba. Ku khangdi liba, tsibong khangdi liba, amüwanung khangdi liba, atsingse khangdi liba, akyangba khangdi liba, apüm, hiba chabi, nünü khehchoba tsünü, wüko khangthunung, ako hütsü nü yo thsanung, Abüdongba Tsingrangba, yula khütang tsitsa yo lile. Amüyula, arüh tacho-e, ako yo lile. Arüh tacho, arüh tacho. Arüh taba atüzü. Hütsü bekhyah, bebarüti azikehrütinü, khode chodanung. Hai, ako yuva jürünang. Yudsirüti, Jihudarüti, hai, chünye sü. Lango atünung chokehchola yuroro mah-o. Abüdongba Tsingrangba-nü hütsü bekhyah tu chodaro, hütsüla yuje tikehcho. Chünye la arahkheh ko yoreba mah, ta chünye achomang shang thsachonü. Akhabu tu tikehnung mah la, ade ade la mütikehchonü, ihsa mütürübai. Ta hütsü bekhyah la khode, ha ha, yucho münyirü hitanung hede. Hütsüba minute, hütsüba second lanü sobecho. Chokehchola karobecho. Hütsünü, hütsü bekhyah lirüti, ringse trase, tu lichonü, sanyarütinü, hiri atsingse, hiri yuva yuchile, oh, chünye sü, ihrü yang chokehchola yusirorü thsae, ihrü yang phamüling rorü thsae ko arüh tacho, hiba yuse, yode, arüh taba, tsü arühnü limih shutsa la du lümko, tange hiba yuse tsü arüh nengdang akünyang yuse thsacho. Khode Adam ko Eva nyünü Abüdongba Tsingrangba, tsecho, yuva tsü yuchicho, anyüh tacho, tunüo, anyühnü, nguchime thsameba licho. Khode, Josef, Jisu au Josef-nü, amüyang tu, adela fü müding kangko, anyüh alimih mülie, fü müding kangkoba yuchichonang, Josef khütang tacho. Hütsünü pehjüba tsinungba mükapcho. Hiba atraba aringba nü akang la, likhang la, hiba phamüling likhang la. Zita anyi zelang, yuchobarü khüdunü phone thsaba, Pastor ba, Ih nengdang dangkhidangnang sohnyüre, tu nengdang khyah sohnyüro. Tu thsachonang ih akang la, lüpcho tsü negative, negative, negative tu lümro. Azikyah lanü, zi chüro berü, ih bekhyahba roh-i mah, mükünyangba. Tunang tusü yuchirü, mükünyang berü, hütsüba nü khüdu-i chah karo beko. Ako tunang ihnü lümba te, ya Jisu tsüsü Bethlehem la Mary-nü surocho, ihsa kyo tu nyitsarü tu tsaurü. Ako ih lüm la hütsü lümsohre, hütsüeko hi tu phamüling nü nang, ih khyang dangkhidangnang chang. Phone thsarüba. Amünyi khüdu rachile. Tu mah, ihnü nüte yu atsa khüdu. Mahkhang lango khüdu yode. Amükangnü nü lasih thsanyangba mükünyangnungba. Hiba münyi tsünü nguchi nguchi rachile. Ako hütsüba amünyi tsü apüm tange ite dangkhidangnang te yoba tsü. Hiba amünyi, hiba kih nyübong amütsa tsü. White Satan, ako tsichicho. White Satan, Satan tange athu. Tu mah, amünyi atiti, azangzang tusü mühle. Tange, tu mah ba khali, hai, khüde würorü. Achomi wüba, tuepü ih khüde würoba, tsingdhingro. Tuepü ih rachichoba, khichiro. Tuepü ih khiyero. Hütsü kyoba, lümsohba, negative thinking. Hiba phamüling arüba, atraba, ako lümthingba, ako zi chürosohba, hiri münyi phamüling apüm kohcheh jünung shulüm. Abüdongba Jisu Khrista limih yang rocho, ako abi suroba, adela kang hajar khüdu milang role, ihsa lithro la. Kang yüreba manga tharo ta shimung rocho pekya akhikya du lile. Hiri lüm mütsingse ko liba, hiri phamüling sohba, akünyang atbachi, yingya sohnung shulüm, Abüdongba Jisu Khrista nü yang tsele. Tütü, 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 fear not, fear not, fear not, ko Bible la ko de kiting renang. Asisa ama therena yang chiche ba tsü, ihsa Bible hila, tütü, tütü ba tsü, 365 times. Bible la tha zele, chia sang baro re ba manga pi ta shi, tütü na, tütü na, türing na, tütü na ko tha zele. Hütsüko hi aparü te, kanglungrü te, singdong te, mahkhang lang, hiri atsingse te, yoreba mah, tange, nüte ko ite, tütü, türing, i nührü yang yuse atsa hi ko rore, ako hiba romang sanyarü yang yuse hi roba tsü, arüh ne sonung, arüh choke cholanung, arüh kingchinung yuse mah tange, ihnü nührü yang yuse atsa hi rore ko Bible la khütang tsitsa yo lile. Ko de Greek yula megas ako yonung nang hiba akünyang hi tsü super size. Kinung mükoba, kitanung mükoba, megas. Kinung mükoba, kitingnung mükoba, akünyang. Abüdongba Jisu Khrista nü, nü akang, nührü kukhi, nührü mülung yang hi roya lenung. Ihsa apüm hiba akünyang yuse tsü nyinung tangkhi tangnang. Abüdongba Jisu Khrista jingte khaku jecho. I akang la, i kukhi la, nü kukhi la, nührü mülung la, hiba akünyang khachoba. Abüdongba Jisu Khrista yang li anyepiu maro ta shi. Ihsa apüm künyang ta vanung chakangkang khai. Ronung liba Christmas nyümong anya sang liba tikehnung. Ako ihsanü mung vanung nyichonung liro hütsüla. Ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista rü yuse arangcheh nyicho atrapa aringba apüm tsü atsingsenü mülichanung. Amarara apüm tsü atsingsenü mülichaba. Sünüsü mükhi müchoba sanyarünü ako di Khrista suroba shiro mungcho kyo ihsa apümnü hiba amüwanung tsü ako ngunung la mütsa kyo mungwate. Nü nengdang ko i nengdang chakangkang Christmas hi amikehba Christmas thsanung mükapnung ako hiba yu khüdunü ihsa te changdare. Khütoinü nyichoko anyichorü apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng ihsa müjangnü yanung. Mükhurang Abüdongba Jisu Khrista jingte Christmas thapcheh mükehba asang romangnü tikehnung. Thapcheh apüm la müla pehba miss mütsaba ro zichehnung Tsingrangba-nü akang tsü ying dekhing yobajang. Abüdongba-nü hiba mütüm la pümrüti kamadio khürü Christmas mütümba la mungnung likhang la. Nührüsü hiba amüwanung la mungwanung Abüdongba-nü langnang trong rakong ko tangkhi tangnang jonung. Khrista-nü hiba amüba atikehlanü changchi tocho anengse cho. Müjang tangkhi tangnang hiba amüba khangdire.